Грушка акыт аныршара апны йакӏвшауа анхара дуква йруапӏ йызнымкӏва йгӏахӏарбахьаз акультура атдзы арчӏаджьра ауысквагьи. Йгӏашвхӏыргвалашвахпӏ, арчӏаджьра рхъйара йацхърагӏитӏ «Алашара» зыхьзу адуней абаза-апсуа адкӏылара, йгьи анхараква шакӏвшауа йырхъвыхитӏ ауи аунашвахъцӏагӏв Егьзакь Муса. Уахьчӏвала анхараква ъанадзаз гӏайырдыртӏ Джьбаба Радмир. Грушка акыт аныршара апны акультура атдзы щарда цӏуата арчӏаджьра йазпшуа йгылан, йаргьи ауи аамта аталцӏшвакӏ йаъапӏ. Анхараква ансимши акӏвдыршитӏ, апхъала йшхӏдырхьаз йапшта, «Алашара» ахъвшара аухвара ахъазла йзыбжула йадыргалитӏ, ауаса анхараква Къазма акытква рбзазагӏвчва дара ркъаруквала йакӏвдыршитӏ. Ара асквш шӏыц йапылуата акӏвын хӏнапӏква шаъаз, хӏпӏахьаква, ари апол апхата йтахӏцӏушыз ауыла мачӏкӏ хӏгӏахьшван, ауи ахъаз йатхӏрыпахын, абар ужвы йнахӏырдзитӏ. Апол зчпуш Иуан Марат йбригада йыцта ари амшашищти асабши дгӏайуашта акӏвпӏ йшаъу. Ауат шичпауа абльым ащыхраква хӏалагитӏ, ауацӏа уысква алхӏыргитӏ. Уахьчӏвала йчпачӏву ауацӏа уысква йгьырхъазым. Ауи гӏахӏнарбатӏ ари атшын ачкӏвынчва зыднхалуаз ахъгӏварта. Ауи аква, асы, айыква атдзы уацӏа йыгӏвнамквара ахъазла йгьи ахъаларта агъныла ацхӏачвы йачвыхчахара ахъазла йдыргылитӏ. Атдзы йызлахъыркъьауа акъанджьаль, ауи зымгӏва хӏахвтӏ, гӏвымчбыжькӏ хӏазпшуаштӏ, ауи гӏаргуашта ауат кӏыдхӏцӏахитӏта апахьгьи хӏазырхитӏ. Агвара хӏзанхатӏ, агвара айхаква зымгӏва йхвгӏахьатӏ. Йацы Мурат Муков дгӏастӏ, телефон хӏцата ауат гӏагӏгхуаштӏ, ари ашвахьаль йгӏваша ауат гӏагӏгхитӏта агвара хӏчпитӏ, ари йахъхӏкъьахитӏта хӏтдзы хӏазырпӏ. Акыт аныршара ахъада анхагӏвчва швабыж шырзыразу йызнымкӏва даквгӏашӏастӏ. «Ауатта ари йгӏабауа апсахраква гьаъамызлушызтӏ», — йхӏватӏ ауи. Хӏдепутатква сырзыразпӏ, йалкӏгӏата йсхӏварыквын адепутатква Джьбаба Заудин, Кӏам Рустам, Таура Вадик, Мирымкъвыл Ахӏмад, ауат апщыгӏв джьгарта йаднахалитӏ. Алхраква рпны йалухра атахъу хъазыкӏ йтдзахьыз гьакӏвым, йыхьыз гьакӏвым. Абараса ауагӏа рыхъаз закӏ зчпуш, зокруг далызхыз ахъаз закӏла дырцхърагӏауата абауапш адепутатква алхӏхуазтын, хӏапхъалагьи арахӏагьи бзита хӏшвырхъауа хӏзынхуштӏ. Къазма абзазагӏвчва йалкӏгӏата йгӏадзынгылу абанпараква рыхъазла сабапра щарда рылапӏ арат йхъйауа апсахраква. Ауат абзазара йаквыргӏапста йгӏадзнаргылырныс йазнабжьитӏ, рбжьара рыбагъьитӏ. Йанакӏвызлакӏгьи рхӏвалитӏ: апшдзара йалата йгӏадзынгылуа йаргьи дпшдзахитӏ. Джьбаба Радмир, Ешеров Алибек, Къарча-Черкес ахабарква.